Lai la, hei, bo yaohon gede ani background gede nuhayaba, duha nisi ani yaohon gede nunaidu, Hajong Gajam, orani phrang jini de ang Langrima chaba soima, jung bra jang bo Panimur hadu ha nolai masi Langrima chidong, ora ha masi dain dao khubani khusi salaidu, ora ha thangma. Hajong Gadain ha sophai kha duha la. Ibu la joro nolai. Malai khede yawai thaiphalangdu, thikhabo. Jar jakhare dao pherning pheria kho bede, malai duha yawai thaiya bamthu khe bede, naji ha yawai laphin lambo. समझ रहे हो? He, gor ha Maibang Zero Point. Ijang de Gonjong de belai eba shortcut. Ijang rik phulang ma do adeng. Lama gadain lai si jadu. Miya berena se slam balai jadu. Kiri kiri. Sohina. Kabuhi. Kani sama. Jamberling nolai. Thangba de ibu lama khe thangdu. Phaiphinba de bajang bai phai lama bo. Thangba hade lama gadain gadain nuphalangdu bani. Phrai nuphalangdu bani. Thangma sliam de kli thangma. Ai lama de hamsin grem labi. Ora ha phakharia, phisriya ba road gisim gisim gadain gadain nubar ben khaja lahamo. Gonjong maima janai kha dode, lama khisa hampai kha. Ra jibru garai kha. Gonjong sophai da, duha saleng sai du. Duha sophaiba. Ai tha, ora thang, Boten camera na thangso nang. Thangya? Akhlam gari brai baiya la. Thangphiya du. Busy se din nang de, ekdom khusi bang bala. Khusi hager da ha. Haja khade ekdom bagan yama dom dom jathar kha. Vlog channel ni no. Gonjong ha salingkha, Sonustan ni noh ha phin duha oling 12 baji bani, hanjar theng theng bani, Indru rao, bu pendao sini dao bai, rok ge Gronjong ma khin bani, Bodro Mon ni si noh ha leng bulangba. Hello. Duha bajikha, bili bajikha, 12:19. Duha bo dubusi thanthal bai nai ko pendao sini ha, pendao gen lai de dong bai nai ko. Kisa dong ma bai golangma. Ode ningbo thangma sta? Abo thangma. Acha. Dinla nin cameraman ja phaima. Acha, ang bra thangma naji khusi ang thangma bo khe hamsi, viewers rans ka acha ko ningbo khe thaislai thaigin lai chera sang jing bra thangma jini naji khlaima. Dinla jingla Boten Kemprai ni party ha thangma. Kere kere jing suima boni party ha. Sandan jang ang jang. Oro thana da gija vlog slamma. Sandan khe bo ang gija help khlaima, boni cameraman japhama. Ole sining gija dong dada bai golangma. Flop channel la ho bakla joni do ang khe. Ang duha era maolangma. Wow, hadur mai jima rodek seleng ko nangma. Ai, jaing sabi khom niya. Oh. Tanya dang bolai jang la hate. Sengrao, sengrao. Bomang sangkle ma mat, cikar salai maya. Ai, jang duha Assam Mala road phaiyaba ni, road gadain jaoyaba buthu jam, chibom hang phaikla thara khabani. Ekdom phnai hadang bajang bok chisai nangdu duha de road. Hapin si hangri hapai khe naipai. Mujawari, mujawari na bo? Mujawari. Juwari jini nolai khe akhai hadang joshi shi jaba nolai rugong hadiyang shurlamba o juwari juwari. Duhala Jingbra block ha sophaikha. Soro joituna habumo wama bura buja de. Guwahati ha thangla ha. Belet. Busna dubur nangbo. Kisa rest khlaina rukon nangbo. Ode bugirban thangrawi ha duhala. Gamang gijai dong grao de. Ode he duha jingwa thangma. Ora se bisar khlaisima. Khe dukurma, musuma. Harka. 2 hours later. Yo, anhen bo gari gidiba nang kham do. Bolero chikabo, car chikabo, 800 car chikabo jadumo. Bidi chikade go, jin nolai mprang, Hajong jam mprang, Jingbra, bu Langrima nolai chaba, Boten Kemprai. Famous singer, Dima Hasao ni. Boni jini jising du bokhe. Ora thangmani phaiba gabang lengjaokha. Kada hapsing nang na? Let's go. Amai, thangrok mane asaya gomor maklai dada. This is something different. मुझे बहुत पसंद आया। Thank you for this. Dara jangla gron langkha. Duha de reception gede naima. Jarni khusi ha daman jarni. Naga mala khe baiba khajalaiba khe nuna da daman duha rajabdu. Ai ri khado. Master, master. देखे वो इधर हंस के बेखबर, थाम के दिल हम करे हैं. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Once more, once more, once more, once more, once more. अभी जाए, अभी जाए के बाद। ओ। आ रहा है तेरा प्यार। ये दिल दिल तेरे लिए बेताब है, जान जा, दर्द दिल कैसे बयां तुझसे करे, दिल बेजुबान। ये दिल, ये दिल। तेरे मेरे, मेरे तेरे बारे में चर्चा होने लगा है, होने लगा है। एक छोरी, एक छोरा, चुपके चुपके से क्या चलेगा? दोनों जाने Man singer bani, singer la, singer gamlai hi. Athan maya haul sisi. The next day. Boten Kemprai ni nola hoi gora ha. Miya ha era thuba, Tharason phonglo. Duha ibunu ha, Chirin no ha, gasain direct le dama makham jima. Ekdom thank you do, Tharason nena numa thuri bani, makham jiri bani, ar Chirin no bo hem chineng, jindang hala khom jang lakha, sileng phen phen mut chinang ya. Pura gasain dik dik. Duha sain baija sain jing jing chikabo. Ko bising ha ilim makai du. Kala makham jilai hanang na. Sal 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 lai da. Makham jima, makham jisai du, korde makham jilai kane thanglam jakha. Jaya sin jai lau. Harti phaiba. Bide phaiba chikade bokhe budai details chisona. Boten Kemprai miya ha, daman jaya ba bula. Angkela YouTube anda mitslani ba. An vlog khe bubo naidu. Phin ang jabukha bula singer bani bubo Maibang ha thangdu rajaphidu, bora bai thangdu rajaphidu, singer bani. Mithiba ang jare bukhe. Ar ang la bun gan khe sob somai rajapphaidu, thuba bo rajapdu, haja thangba bo rajapdu, phai thangba bo rajapdu, dugur ba bo rajapdu. Udiban ang bukhe hem thining ham bun style gan rajapthai bren krang khe thal rajapdu. Bubo an video khe hem thin ham do maidu, ubani. Jama bagrao de. Aste hala jing face to face ula gron bala, phin site gorang khado gron bade, photo mang siku jaoba. Sega bo uli hamsila mitslai yachi. Seba ko social media ni through gidem haneng mitslai dada, khadilai dada. Jama lai hi, sophailaiba. Ude he ibu Langri Manulai ni, naga mala. Friend uli sangal le abol de, nukhang hena. Kiri bo friendly se. Friendly, ar nukhan sainai du. Free, free khlaidu grao de. Lajiriya du. Lajiriya du. Jing bo phaiba giri phaiba ha. Bai nung waim nang phaiba laiba. Ai lugu bora harke maima. Bidi mela dongma bo dada. Sebo uli bao balai niya ha. Sophaiba dong neng. Jan lai lai khlai da boisbo free khlaiya kha. Samsen hamdola ha. Jainbani ar phai ha bawa mo dande dau butha, dau buthim lang bukha bukhe khujiman phinsi phem namo ko. Dau phur ber lang bang ura bukhla khasing beba. Phinsi phem namo ko. Jain kha bo. Langri Manulai ha miya ha thangkha phin jini phaibin la kha ibu lama khinin. Ora mang phaibin la ba ha lama bising ha ekdom mojang si nuba ni photo siku lang nang bo dada. Era hablangba. Bo, oi, photo squad, ei, ei. Jibo hola dongbai ne, da, jibo ho. Haflong Tinali, kisa da khodao dada, era ha, raileng maiji, maiji, masi jaga mojang si dong, bukhe nubo dada, reels lama mijing dada, scooty he ora mathao hi. Wah, reels lama suru jakha. Bukhe bo, isi kisa nuna. Are you excited? Yes, bro. Okay, then. Khajuni maya marilahi, dukhu hadi rilang basuni. Khajuni maya marilahi, anikha. Ning khe nuya hi ang de sailaiya. Ning khe nuya hi ang de horlaiya. Ning khe nuya hi ang de sailaiya. Ning khe nuya hi ang de horlaiya. Oh, bar nangba, bar nangba, jaga mojangba. Haji bura de, haji dangphiyabani khabai lanaidu, dukhu nanglanaidu, thikhabo. Jing la, buktu gila mithiya. Jaga mojang si nubani hapseng la hakha. Ode reels masi magen slam langkha. Jing ringba lailai, jing la ringba lam lailai, ringma thikhabo. Slamkha.